Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀing găp khăp iêng, găp dôk mđing hmư̆ msĕ si sang đŭng săp blŭ, Êđê Ga News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, msĕ snăn. Snăn găp djuê êpul ah, drei ƀuh leh, drei thâo leh, kơ jih jang diih kâo, Yuăn lač mâo lŏ msĕ si, dŏ anăn amâo mâo lŏ hgăm, amâo mâo lŏ anăn ôh, amâo mâo, không thể che kín được. Si ngă drei ƀuh. Dơ̆ng mơ̆ng hruê 24 mlan 2 thŭn 2022. Ya klei mâo anăn, diih kâo msĕ si kâo lač mrâo anei drei thâo leh. Snăn drei ƀuh, klei jhat ƀai, phung cộng sản, jing Đông Âu, hlei pô, anăn jing msĕ si Nga Sô, drei iêu phŭn dô. Hruê anei, drei iêu msĕ si Nga. Snăn klei jhat ƀai anăn si ngă ñu ngă. Ñu nao bi blah čar ti djiêu anăn. Snăn lu čar ala rŏng lăn ghă ñu, brei ñu mjưh mdei, brei ñu kdŭn đuĕ, ñu nao blah, msĕ si tal êlâo. Ñu kdŭn đuĕ hĕ bhiâo. Joe Biden lač kơ ñu. Ƀiădah gŏ ti tluôn anăn truh kơ hruê 24 mlan 2 thŭn 2022, ñu lŏ nao dơ̆ng, ñu hlŏng blah dih yơh. Hlŏng truh kơ hruê mlan anei. Snăn drei ƀuh diih kâo mâo lŏ ñu pia sa lă ôh Yuăn lač. Drei ƀuh. Tận mắt chứng kiến. Ih dlăng msĕ si rup tơrŏng kơ anei yơh. Mčah klưh djiê mnuih lu snăk sơưn. Ƀom knŏng ñu ba. Ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ ñu ba lu. Ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ ñu ba dŏ ktang hĭn mnah blah. Leh anăn tĭng kơ Ukraine ăt msĕ mơh. Ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ lu boh čar nao đru. Ba ƀom knŏng, ba phao ktuang. Ba wăt êdeh phiêr F-16. Leh ba wăt msĕ si êdeh msei. Êdeh Êđê drei lač êdeh sar. Êdeh khăng. Êdeh sar Abraham. Knŏng sa boh ñu luč boh ktrŏ ñu 80 tấn, 80 tấn ñu anăn. Leh anăn Leopard, dŏ Đức. Snăn amra nao ba kơ Ukraine bi ksŭng blah hŏng Nga, ơ găp djuê êpul. Msĕ snăn. Snăn, kơ jih jang klei anăn. Drei ƀuh amâo lŏ bi ngă ôh. Si ngă, klei ngă jhat ƀai phung cộng sản dŏ Đông Âu, dŏ Lenin, dŏ Nga anăn. Amâo mâo thâo lŏ mkă ôh. Snăn, mnah lĕ, tơdah arăng bi blah, arăng mnah anôk kahan. Arăng mnah anôk lĭng, arăng amâo mâo mnah sa, anôk ƀuôn sang, dua, sang hră, tlâo, sang Aê Diê, pă, msĕ si, anôk bưu điện, arăng kăm dŏ anăn, ƀiădah si cộng sản dih. Anôk lu mnuih mtam ñu mnah, drei ƀuh đầu tiên si ngă, ñu mnah blah anôk êlan ƀuôn sang nao đuĕ anăn. Anôk nao đĭ êdeh treng anăn, si ngă tên lửa dŏ bŭp mtam ñu mnah. Djiê mnuih mơai mtam găp djuê êpul ah. Truh giăm kơ 200. Djiê mnuih, msĕ snăn. Ƀai tloh krah hrah đang, amâo thâo mjing ôh. Snăn kơ jih jang klei anăn si ngă. Hruê anei, jing ka mâo sa hruê kăm ôh. Lŏ mnah dơ̆ng anôk khu chung cư, ñu pia ti Bakhmut. Soledar, msĕ si dưi ñu leh. Bakhmut dôk. Bakhmut anei lĕ jing ñu mplĕ dŏ ñu pia tối tân ñu, tên lửa ñu, dŏ chính xác, dŏ nao kbưi, nao dlông. Ñu lač chính xác, ƀiădah amâo mâo djŏ. Djŏ anôk ƀuôn sang kơ dôk, djŏ anôk yang ƀuôn kơ dôk. Snăn dŏ Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, arăng họp khẩn, arăng msĕ si dôk ktuê dlăng kơ klei ñu bi mdjiê mnuih vô tội. Arăng dưm ñu jing tội phạm chiến tranh, arăng dưm ñu jing khủng bố, amâo mâo lŏ arăng ôh jing Putin. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei jhat ƀai anăn. Ênguôt snăk. Mnuih djiê lu snăk. Ƀiădah si ngă drei ƀuh. Jih jang klei anăn, Zelensky amâo kdŭn ôh leh ƀuôn sang yang ƀuôn gơ̆ kăn kdŭn lei. Yua ya ngă, pưk gơ̆ sang gơ̆, hma gơ̆, lŏ gơ̆, gơ̆ amâo mâo kdŭn ôh. Snăn jih jang klei anăn. Êlâo leh anăn êdei, ñu pia về công lý, về lý. Tức là, lăn Ukraine, jing mnuih Ukraine đuč dưi dôk. Amâo djŏ lăn Ukraine, jing msĕ si Putin, Nga, tuh mnuih ñu amâo mâo klei găl ôh. Leh anăn ih dlăng. Ti anôk blah bhiâo đuč ñu dưi. Leh anăn ih dlăng msĕ si kahan Ukraine. Hdŭm truh kơ 1,5 triệu kahan. Ih tĭng lăng. Phao ktuang dŏ tối tân ka Mi ba ôh. Hruê anei, Mi dôk brei kơ Ukraine msĕ si phao mnah dlông chính xác. Ya năng phao anăn ñu pia tên lửa Patriot, ƀrăm pui Patriot. Snăn ñu dưi nao dơ̆ng mơ̆ng 30 cây số, 30 wang kilômet. Hlŏng truh kơ 50 wang kilômet, hlŏng truh kơ 80 wang kilômet, hlŏng truh kơ 130 wang kilômet, leh 150 wang. Snăn dưi nao băm pơ čar Nga. Ƀiădah dŏ anei ñu mtă, knŏng ih blah mnah ti anôk lăn Nga mă anôk ih ti krưm đuč. Đối với čar Nga, ih amâo dưi mnah ôh. Ñu lač msĕ snăn, ƀiădah bi leh ñu jao kơ Zelensky, ñu nao đào tạo ti čar Mi hruê anei, ka wĭt ôh. Ti anôk ñu čiăng mnah, hlei anôk ñu čiăng mnah. Si ngă Mi dôk mbĭt mơh, amâo mâo ôh. Snăn drei ƀuh. Jih jang klei anăn ka ba ôh. Leh êdeh sar msĕ mơh, dôk ba ka truh ôh. Jih jang klei anăn, snăn ñu amra mčah rai hĭn. Amra kjham hĭn kơ jih jang klei anăn, ơ găp djuê êpul. Amra djiê lu hĭn. Ƀiădah drei ƀuh djăp anôk mblah. Amâo mâo dưi ngă ôh, knhal tuč dưi Ukraine. Ukraine jing lăn gơ̆ pô, ƀuôn sang gơ̆ pô, mnuih gơ̆ pô. Ukraine msĕ si amâo huĭ ôh ñu pia. Djiê tŭ mơh jing arăng nao ngă kơ pô. Msĕ si Yuăn lač quyền tự vệ chính đáng, sang kâo kâo dôk, pưk kâo kâo dôk. Ih hriăm djiê kâo, kâo amâo huĭ ôh kâo nao yơh. Kâo nao djiê kâo soh, snăn mơh Ukraine hruê anei. Snăn kơ jih jang klei anăn si ngă, drei ƀuh. Ñu sa čô, Ukraine sa tuh. Ñu sa čô, Ukraine sa ƀâo, snăn ñu amâo mâo dưi ôh. Leh phao ktuang ktang hĭn dŏ Ukraine mơh, găp dlăng mơh. Msĕ snăn găp djuê jih êpul. Ƀiădah hruê anei ka ôh. Jih jang klei anăn. Mblah dơ̆ng mơ̆ng hruê 24 mlan dua thŭn 2022. Hlŏng truh kơ hruê anei amâo mâo thâo dưi ôh. Ƀăt mdưi lĕ Ukraine dơ̆ng mă wĭt ƀrư̆ ƀrư̆ leh. Snăn kơ jih jang anăn Ukraine tŭ ư khi nào Putin kdŭn đuĕ, leh Putin mdei ngă khua. Leh anăn theo đường biên giới, plah wah Putin hŏng Nga. Thŭn dŏ 1992. Ñu tŭ ư. Tơdah amâo wĭt, ñu amâo ư ôh. Snăn drei ƀuh jih jang klei mčah rai, jih jang klei djiê si ngă. Hruê anei, lu blư̆, Joe Biden lač leh. Prăk đóng băng tài sản Vladimir Putin si ngă. Brei wĭt kơ Ukraine, kyua klei jhat ƀai ñu. Snăn prăk anăn amâo lŏ ƀiă ôh. Prăk anăn lĕ truh kơ 700 tỉ đô la. Msĕ snăn găp djuê jih êpul. 700 tỉ đô la. Snăn mă prăk anăn lŏ čiêm ƀuôn sang Ukraine. Čiu ênoa mnuih Ukraine. Leh anăn lŏ mkŏ mjing pưk sang Yuăn lač tái thiết Ukraine. Msĕ snăn. Mă prăk anăn jing blei boh phao ktuang. Blei djăp mta mnơ̆ng. Msĕ snăn. Nga ñu ăl snăk. Anăn drei ƀuh klei jhat, klei ƀai, klei bi rai ñu mâo. Klei mkŏ, klei mjing, klei knhâo mbruă amâo mâo. Hlăm anôk drei thâo, drei ƀuh msĕ si diñu nao drăm sang Mi. Ngày 11 tháng 9 2001, hlei pô, anăn jing tổng thống Bush lač. Mrô sa jing Nga, tal dua Trung Quốc, tal tlâo jing Cuba, tal pă Iraq, Iran, Afghanistan leh truh kơ Việt Nam. Snăn drei ƀuh, diñu thâo bi rai. Ti anôk arăng dŏ ñu pia knhâo mbruă nền văn minh thế giới. Bi ñu dê, tơdah hlei pô knhâo ñu bi mdjiê hĕ. Drei ƀuh hruê anei, hlei pô anăn ih bliu rul, kâo bi hmô ƀiă ti ala čar dap ngưč siăng drei. Phó giám đốc bệnh viện đa khoa tỉnh Đắk Lắk. Ñu bi mdjiê hĕ. Arăng dê mâo mâo. Phung knhâo, phung mbruă, arăng rông, ñu dê bi mdjiê hĕ. Rŏ hŏng ñu. Yuăn ñu pô ăt ñu mdjiê mơh. Ñu mâo ua ñu mnuih knhâo. Ñu mă dŏ mluk anăn dôk ti anăp. Si ngă, ñu mă dŏ mluk, dŏ mthâo săng anăn do đảng lãnh đạo. Phung hriăm đại học, phung ñu pia thạc sĩ, tiến sĩ, ñu mâo čiăng ôh. Đảng viên anăn lĕ, trung thành hŏng đảng, hiếu với dân, sẵn sàng chiến đấu hy sinh ñu lač. Ñu mă pô anăn ñu, điều khiển pô anăn ñu, dŏ đại học dih amâo mâo đảng viên ñu brei mdei. Mă dŏ kdâo mrŏng êmô anăn, amĭ mdjiê amĭ, ama mdjiê ama, snăn dŏ đảng cộng sản amâo mâo bruă ôh găp djuê jih êpul. Snăn, jih jang klei anăn. Si drei ƀuh, hruê anei, ala čar msĕ si Ukraine hŏng Nga bi blah prŏng snăk. Ƀiădah jih jang klei jhat ƀai si ngă drei ƀuh. Prăk ñu 700 tỉ, Mi đóng băng leh, Amêrik đóng băng leh. Mă prăk ñu anăn bi kdŭn wĭt kơ Ukraine. Mă ngăn ñu anăn jing čiu dŏ dô Ukraine. Ñu ngêñ snăk, ñu krêñ snăk. Ƀiădah jih jang klei anăn, ñu mâo klei dưi mơh, ñu mâo mâo. Snăn drei ƀuh, êdeh phiơr ñu, phiơr ƀơ čar ñu đuč. Thậm chí nao giăm Ukraine kăn čhŏng lei. Ukraine nah, nah čar gơ̆, mblah čar gơ̆. Drei ƀuh leh, msĕ snăn. Snăn jih jang klei ngă. Hruê anei, jing msĕ si čar Nga, si ngă. Drei ƀuh, prăk ñu, trŭn ênoh. Mnơ̆ng mnuă ñu amâo mâo lŏ mâo pô blei. Ƀuôn sang ñu ur mă ai. Pŭk rŭng mă ai, hŏng knŭk kna ñu. Kyua ya ngă, klei knap dơ̆ng hriê. Jih jang, ñu lač tal êlâo, jing msĕ si Yuăn lač, dŏ tác dụng ngược. Si ñu pia ngược, msĕ si tô hmô. Êa ñu đoh nao pă noh, ƀiădah êa lŏ đĭ wĭt pă kŏ. Mâo mâo ôh dŏ anăn, yăl dliê čiăng kjăp kơ đuč. Mi cấm vận hoàn toàn, wăt êdeh phiơr, wăt mnuih ñu knhâo mbruă, wăt Putin djăp jơ̆ng kngan ñu. Đóng băng tài sản jih leh, mâo dưi nao čar anei, mâo dưi nao čar anăn, mâo dưi nao čar dih djăp dŏ dô. Mâo lŏ blei mnă ôh khăt jih leh, jưh mdei thương mại toàn cầu. Ñu lač tác dụng ngược lĕ, lŏ mdrŏng hĕ jăn ñu lĕ, lŏ mâo hĕ ngăn jăn ñu. Dŏ anăn jing drei ƀuh dŏ luar gơ̆. Snăn jih jang klei anăn, arăng đóng băng tài sản ñu, djăp dŏ dô ñu. Arăng kđăl jih, arăng mă jih leh. Hŏng ñu lŏ ngược, hŏng ñu lŏ mdrŏng, hŏng ñu lŏ đĭ prăk, drei ƀuh yơh klei luar. Anăn hruê anei, amâo mâo sui ôh msĕ si hruê mbruê. Amêrik mă prăk ñu brei kơ Ukraine kyua dŏ jhat ƀai ñu. Snăn ñu ngêñ snăk. Dŏ anăn, ñu ăl êbeh biêr, ñu ngêñ êbeh biêr, ơ găp djuê jih êpul, msĕ snăn. Jih jang klei anăn, drei ƀuh, drei thâo, phung jhat ƀai ñu amâo srăng dưi ôh, ñu srăng răm, srăng rai. Aê Diê lač klei msĕ si ñu pia, pô jhat ƀai jing jơ̆ng. Msĕ pô jhat ƀai jing jơ̆ng. Aê Diê jing msĕ knur, snăn ñu amâo srăng dưi ôh klei jhat ƀai. Drei ƀuh klei mmăt amâo dưi guôm klei mngač. Ya mjeh ñu rah, mjeh anăn ñu wiă. Ñu bi mdjiê Ukraine kơ sa hruê êdei msĕ si drei ƀuh hruê anei. Si ngă. Drei ƀuh hlei pô, NATO, ñu họp 50 nước, ñu tập trung vũ khí kơ Ukraine, brei drei dlăng. Msĕ snăn, Nga ñu ăl snăk. Jih jang klei anăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Dega News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sa blư̆ dơ̆ng, lač jăk lu.